Selamat datang di channel YouTube Lukman Komedi. Gak usah banyak gocekan, langsung saja ke videonya. Let's go. Oh, cabu' ya, ya, Pai. Hah? Iyâ, cabu' ka' ayo. Ta' yakin ko' dâgghi' ngènom, Pai. Oh, mon enga' iyâ, enga' puaca. Ya, caca yang mu bai, ya, coro apuaca. Tapè mon ta' apuaca, anu dâgghi' bilâ capo' kanya ya ka', èkoyo' kan dhâddhi kalau pegangan. Hah? Kodhu apuasa. Juga, juga tapè engko' caden, tabu'na caden lapar. Iyâ, nantinya anak-anak, tapè engko' dâgghi' kebanyakan mon ngakan biar abuka, ngakan nacè', ngakan ès, wajah dâgghi'. Nanti anak-anak tao juwâl dita, dita na' maèn-maèn lah nanti sampè' anu, sampè' abuka. Ko' juwâl dita lu? Apa? Anak-anak ya ta' datang. Sabu' ya apa? Hina du tojo dia. Ninya-ninya napa hiu? Hah? Tojo iyâ yo. Hina yo, tojo iyâ yo. Anak-anak kita datang. No, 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 no. Oh, ya, Bu, ya. Ta'. Sakit, ya. Ambu, ko' ta' puaca, ya. Aja. Aja. Aku. Ada sakit. Bâdâ apa saja ma' nangès? Ma', ya, Ma', ya. Ma', unjuk-unjuk kamu. Ya, bubung yang. Hah? Den, bâ'na arapa ya, Den? Saburan ya, Den? Bâ'na potong ya, Den? Bikin potong. Ayo, ayo. Ma', ya, ma', no. Bâ'na arapa, la mon anu, ah. Apa? Engko' ngènom bhâi mon ta' kowat, ya, ya. Ngènom lah. Makanya, apa ya? Unjuk-unjuk nyanyi ya. Tandung di saor ko'. Bâ'na nemmo bhâi. Kabaya ka caca yang ngomong. Bayi bi, mana? Ini lagi bi. Apa ada anak-anak, Ra? Ya, puasa banyak, Ra. Coba aja. Mana anak apa? Nak gede ya kalau ini. Ya, Bu, ya. Anu, engko' cungka aghi gege bobo ya. Hah? Bâ'na ta' apuaca, bâ'na, ya. Dia puasaan apa? Iyâ. Apa? Tadi ya puasaan. Duh, nyo'on, bâ'na. Bâ'na mon ta' apuaca, ca'na ucat, bâ'na èkoyo' kanya ya ka', bâ'na. Buka puasa, le, Pai. Ma' bâdâ puasa kayo, Pai, bâ'na. Ya. Ta', bâ'na. Buka puasa. Ini yang mau marah. Aja, piyo, ayo, Ji. Ini coba jelek, orang mata lah nangis. Meni aing macar iyâ, jabu guyu yang ko'. Iyâ, nangès, kan? Enggak. Iyâ, bâdâ nangès. Iyâ, nangès dua kali. Iyâ. Dah, no, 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 no. Enggak, selesai kuning, ya. Enggak. Enggak, enggak, enggak. Ini namanya enggak. Enggak. Apa, ya? Amaèn, amaèn ngaya-ngaya, wa. Hah? Iyâ, iyâ, apa? Maya, maya, kun baba, bâ'na ngecas. Maya, iyâ. Eh, tedeng je. Rumah. Engko' maèn mokoya ka bâ'na, yâ, wa. Bâ'na mon ècapo' engko', dhâddhi nangghâ iyâ. Iyâ, mara-mara. Iyâ, ma, yâ, ambu, yu. Bâ'na, mara, yâ. Bâ'na ta' ngacè, yâ, bâgi. Jhâ' ngènom, lu. Maca, ko'. Mongko, mongko, yâ, iyâ, bâ'na kodhu mongko, yâ, iyâ. Bâ'na sampè' engko' capo' tanangnga, wa. Iyâ, iyâ. Sènga', yâ. Encè', yu, yâ, pon, Aiman. Hah? Yâ, pon, kan? Ah, yâ, pon. Yâ, yâ, pon. Yâ, pon, pon, yâ. Yâ, rocè, Wan. Apa yâ, dia, yâ? Apa nang dia, kan, dia, Wan, yâ. Ora. Ada engko', yâ. Yâ, ora. Mama, yâ, jâgâ aku. Bo, pacaran. Ah, yâ. Bâ'na, yâ. Bâ'na ta' tao, yâ. Yang punya. Kalem, kalem, kalem. Kalem, kalem. Kalem, kalem. Yo. Aduh, yâ, kan temu, yâ. Oh, yâ, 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 yâ. Udah, nah, anu, nyambi aja. Karena lu ta' puasa, ya. Hah? Bâ'na ta' puasa, deh. Sapa ta' puasa? Yâ, ta' puasa. Ko' ngènom, ya? Hah? Di, di. Udah, lu, mana? Bo. Yâ, ta' puasa kèya, yâ. Ta' puasa kèya, iyâ. Kok, lupain, kok. Iyâ, ta' puasa kèya, iyâ, bo. Wah, mantap. Ali, ta' puasa kèya, iyâ. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ko' ta' puasa? Sekali lah. Oh, iyâ, ko' ta' puasa? Engko' lah, engko' gila. Eh, katra.